De Gietsknacker. Wat Gerda un Manni ut Lammersdörp sünd, so leevt de twee överut tofreden un glückselig in ehr kommodige Kaat an'n Dörpsrand. Avers ok glückliche Leevsporen kriegt sik ja mitünner mal in de Wull. So passeert dat ok hüüt. Jüst 8 Daag vör Wiehnachten. Dat güng mal weller üm dat verdreihte leve Geld. Manni meen muulsch, Gerda harr to veel Moneten för Wiehnachtsgaven utgeven. He schafuder as dull. Aver Gerda geev em dat ok düchtig torüch. Bang weer se ja heel un deel nich. Wat du doch jümmers för'n Giezknaken büst. Keen lütte Freid or Vergnögen. Nix, aver ok reinweg nix günnst du mi. Un een Krach un Larm maakst du in't Huus, dor is dat Enn von weg. Mit een Woort: gresig. Un dat in de Wiehnachtstiet. Dörch Tofall geiht graad de niege Dörpspaster an't Huus vörbi, höört dat Spektakel in de Wahnung, kiekt dörch't Fenster, un wat mutt he mit ankieken? Manni hett sien Gerda al an'n Slawickel, un dat süht meist so ut, as will he ehr sogor een Backs geven. Dunnerwetter, denkt nu de Paster heel vörsorglich, dor mutt ik aver fix twischen gahn. Dat is mien Plicht as Seelsorger. He ja ok nix as rin in't Huus. As de Swattrock dor op mal in de Stuvendöör steiht, warrt Manni em wies, schüttelt sien Gerda nu noch duller dörch un röppt hellwaak: Un nu fraag ik di dat letzte Mal, Gerda: Geihst du nu Wiehnachten mit mi in de Kark to'n Gottsdeenst or nich?